Shında hár kim hár túrli aydaydı. E, aydasań anaw. E, maǵan taqap atır ǵo. Ayda, ayda. E, mınaw basında bolmadı. Ayday beriń, ayday beriń. O, qızlar ǵo. E, qızlar, tanısladıq pa? Qolım qatıp qaldı ǵo, qızlardı. Aǵa, jol kórinip tur ma ózi? Awa, staj bar ǵoy, bratishka. Sóytip, tórtinshi kurspan deyseń, á? Awa, awa. E, qanday fakultet, balam? Fizvosqa, aǵa. Aǵa, kúl túsip atır ǵoy. Oybay, mınaw, oybay, mınaw janıp baratır ǵoy. Oybay, órtendi ǵoy. Ягода малинка. Qızı joq balalar, ne qılıp atırsız, áy? E, Jara, kim o? Juldız ba? E, Zamira ma? E, aytsa, kim o? Qurdas, e? E, sóylesip ala qoyayın-aw. Davay, davay, yaqshı. Men usı qızlarǵa hayran qalaman ǵoy. Nege bir sop-sulıw qızlar bir túrli balalardı tawıp ala beredi eken, ya? Maǵan uqsaǵan krasavchiklerdi tawıp almay ma? Paraxat aǵa? Hár bilimnen. Ya? Yaqshı, yaqshı. Jalǵızımsań. Ne bale? Jal- Mirbek! Qarań, sıpayıp tur jańa. Qız benen sóylesip atır em, Azat, qoyıp turshı. Ya, barıp tur arqa. Al. Jalǵızımsań. Ne bale? Jal- Jigitler, jıynalıń, sizlerge bir zat aytayın. Al, he, ne boldı, ne boldı? Az, ózim zvandaǵan jańa. Ey, jigitler, bilip alıń, bári 14-fevral dep qızlarıńız benen sóylesip atırsız ǵo. Hesh qanday da День Валентин emes búgin. Zahriddin Muxammed Baburdıń tuwılǵan kúni. Sonı bilip alıń, erteń erkekshe bir problema bolǵan waqıtta qızlarıńız turıp bermeydi. Mına men turıp beremen. Zato tuwıp beredi ǵo. Красивая. Assalawma áleykum. Aǵa, sharshamaysız ba? Ne, 90 ba eken, 80 ba? Ay, 80 dep atır. 80, e? Awa, awa. Qashan keledi deydi? Áz, yarım saattan boladı deydi. Usı jaqqa keldiń be sen? Awa, jańa 80 berip atır. Ana jaqtıń bári 92, oy, bul 92 tez janıp kete beredi ǵoy. Awa, ana jaqta ótkende, ana jaqtaǵı zapravkaǵa barıp, biziń bratım da. Aha. 5 saat turǵan ana jerde, e? 5 saat? Awa, sóytip aldına birew tıǵıp jibergen. Ha? Ay, ayda. Jańa bala, awa, awa, keledi de aldına tıǵıp jiberedi. Ey, ekewi eregisedi jańaǵılar, ne? Eregisip, bratım degen, á, dep túsip atqan jerde. Qıynalasız ǵoy. Júr, júr, júr. Awa. Sóytip ne boldı házir? Sóytip, jańa bratım ekewi eregisip atır. Ya, ǵo. Awa, sóytip, bolıp bardı dep turıp edi. Men-aq. Bar, mashinada otır, ayda aldıǵa. Ay, sen-aq kele ǵoyshı. Sóytip, ne boldı? Oybay, ayda, ayda, ayda. Qıpshaq pa ne, aǵa? Awa, awa. Men mamam qıpshaq. Sen hám qıpshaqsań ba? O, meniń dayım ekenseń. Oy, oy. Jańa podryadchik bratıń bar ma? Ol hám qıpshaq ǵo. Ne boldı soǵan? Aw, júrdi ǵo mınaw. Ayda, ayda, ayda. Boptı onda, Serikbek. Kim? Atı kim edi mınaw? Ketip qaldı ǵo. Jańa podryadtıń izi ne boldı? Oybay, dayım aman ba eken ózi? До конца aytpaydı bulam. Прямой efirde otıratın qızlardıń túrleri. Привет, Ильхам! Чё делаешь? А сижу с Мирбеком, ты чё делаешь? Neshe adam kirip otır прямойıńa? Bir adam, Ilham ǵoy. Ol ózi menen jazısıp-aq sóylese qoyayınshı, прямойǵa kirip otır. Ól, kóre almay, ól! Óziń ne ǵıp atsań? Jigitiń bar ma deydi. Jigitim joq. Mende de joq. Ne otırsız, betlerimizdiń yarım unaydı ózi. Sulıwlıǵıńızdıń sırı nede deydi. A, sulıwlıǵıńızdıń... Tayarlasań, adam emes, telefon tınbadı ǵo mınaw. Ne bále, tayarlap júrseń be ózi? Barıp júrseń be repeticiyaǵa? Yaqshı, yaqshı. Tayarlaǵan yaqshı. Astı kele ber tez. A, birden uyıqlaytın bolıp qaldım, yaqshı. Ana qoyısıp ketken jigitim bar ǵoy, sol meni ańlıp júripti. Azamatqa, awa, awa. Házir kiredi, ishin jandırayın dep otır, yaqshı ma? Allayar deydi, Allay красавица deydi. Ózi sonday красавицаmız dep. Привет, Аллаюшка. Ruslan. Ruslan. Ótkende saǵan jıltıldap júrgen. Awa, awa. Atabek. A, ol hám saǵan jıltıldadı. Ne ǵıp atsań deydi. Úyde otırıppan, ishim pisip. Mirbek Pegas. Oybay, Mirbek Pegas. Привет, Мирбек. Ой, красивая, Oy. Assalawma áleykum bársheńizge. Quday qálese, jaqın arada ózimniń konkursıma start beretin bolaman. Bilemen, sozılıp ketti. Biraq ta bir hápteden ózimniń konkursıma start beretin bolaman. Eger de kimge 10 mıń hám 15 mıń aralıǵında живой подписчик kerek bolsa, meniń adminim Jadra Xojaniyazovaǵa xabarlassańız boladı. Quday qálese, birinshi orınǵa kiremiz. Davay, úlgerip qalamız. Aw, ata, ketip baratıp, azǵantay otırǵansız, tamaqqa qaramadıńız ǵo, ata. Ay, kelemen, Quday qálese, bir arqayın kelemen. Apama sálem aytıń, yaqshı. Mınaw bazarlıq, yaqshı ma, mınaw? Ay, raxmet, raxmet. Ay, Bójentay, júr, seni awılǵa alıp keteyin. Ay, awılda bar ma, atqa mineseń, eshek, eshki, bárin kóreseń. Keyin ana, sen jaqsı kóretin ediń ǵo, zaǵara degendi bileseń be? Ha, qatıqqa basıp jeyseń, sol júweri gúrtik, moshnıy awqatlardı pisirip, at kópshigi jep otırasań. Júr, alıp keteyin. Ya, ya, barmayman. Ha, júr, alıp keteyin. Ya, ya. Júr. Ya. Júr, júr. Júr, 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 júr. A, boptı onda, yaqshı. Ягода малинка, оп, оп, оп. 14-fevralda jigitinen podarka alǵan qızlardıń túrleri. Больница. Ay, Gúli, búgin 10 podarka aldım ǵo, прикинь, quwanıp turman ǵo. Jigitiń birew edi ǵo. Aw, edi ǵo. Búgin jigitim maǵan Dyson podarka etti ǵo. Прикинь, Dyson! Sen ne aldıń bayramda? Hesh zat ala almadım. He? Keshe urısıp qaldım. Awıshtay, jindidey qızǵana berippen ǵo. Búgin 14 ekenin bilmey qaldım. Uyatıp atır. Aw. Oybay, jigitińnen podarka aldıń ba ne? Ay, bul ne jigit? Ózime ózim satıp aldım. Onı ne qılasań? Istoriyaǵa salajaqpan, raxmet, janım dep. Ay, Gúli, búgin jigitińnen ne aldıń? Júzik? Haw, men de júzik aldım ǵo. Altın ba, gúmis pe? Altın? Haw, ekewimizdikin bir jerden alǵan joq pa jigitimiz? Ústinde anday neme emes pe? Júregi me, bar emes pe? Ya, aǵay. Ay, ekewimizdikin bir jerden alǵan-aw. Jigitiń atı kim ol ózi? Ruslan? Ay, meniń hám jigitimniń atı Ruslan ǵo. Neshinshi jıl? 2000 emes pe? 2000 ba? O, haywan, mına Ruslandı. Ягода малинка, оп, оп.